Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Général Amsi Tango Fort est en direct. N bɔra sɔgɔmada maintenant uniquement pour m'adresser au bas peuple. Bientôt on a référendum. Ouais. Bientôt on a référendum. Maintenant mu ne ni, an na opposant nu ani force vive, toujours ali bara ali kannabɔ. Ali bara ali kannabɔ ko ka référendum boycotter. Bon, Lajinɛka bɛɛ k'a lɔn. N'a fɔra Lajinɛ ko ka ko boycotter, Lajinɛka bɛɛ m'o kɔrɔ lɔn. An na opposant fana ani force vive, il dit ça seulement pour dire, mais au fond c'est pas pour boycotter, mais plutôt c'est pour aller se manifester. Ouais. Parce que ni a fɔra ko ka ko boycotter, c'est-à-dire chacun n'a qu'à rester dans son coin. C'est fini. On va pas aller voter. C'est tout. C'est très simple. Mais au lieu d'expliquer ça bien à leurs militants, ils font pas ça. Et ils sortent seulement dans les réseaux sociaux pour alerter leurs militants et sympathisants en leur disant de boycotter le référendum sans expliquer clairement qu'est-ce que cela veut dire, boycotter. Mais n badenmaalu, n de bɔra sɔgɔmada maintenant ka koyira ka n badenmaalu la. An ye hankili sɔrɔ, an ye hankili sɔrɔ. Lajinɛkalu bara se o ma. Lajinɛkalu bara tɔrɔ o ma. Ni a fɔra ko ka ko boycotter, a ye bɔ, vous les opposants, vous les forces vives, essayez de sensibiliser vos militants, essayez de sensibiliser le bas peuple en leur expliquant ce que vous, vous voulez. Mais si vous ne expliquez pas clairement à vos partisans, je vous le jure, a kɔfɛla labantɔ mu ne ma, manifestation. Et bɛɛ ka manifestation lɔn Lajinɛ. Ali ba bɔ manifestation, non seulement il y aura perte humaine. Ali di potolu tiɲɛ, ali di silaalu tiɲɛ, ali di moolu la magasin piller. Donc c'est ça qu'on appelle boycott. Il faut qu'on explique clairement au bas peuple. C'est ça votre boycott. Donc c'est pourquoi n bɔni sɔgɔmada maintenant pour m'adresser à des soi-disant opposants, forces vives, qui appellent à boycotter cet référendum. Sinon c'est très simple. Quand on dit boycotter, c'est-à-dire n'allez pas voter oui. Nous ne sommes pas d'accord. Il n'y a pas de problème. Mais pour vous montrer que ça, c'est être doux. Parce que quand vous restez sans aller voter, o ti na la kɛ la k'a fɔ ko référendum, ko a ti kɛ la quoi. Ça va se passer. Donc, restez à la maison. Wo kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko référendum ti na la kɛ la. Mais k'a lɔn, ali la moolu ti na la le recherche la. Sinon c'est très simple. Ali bara ali kannabɔ ko k'a boycotter, y a pas de problème. Ça c'est votre droit. Sauf si celui qui ment. Ça c'est votre droit en disant de boycotter, il n'y a pas de problème. Mais votre devoir c'est quoi? C'est pour montrer à vos militants et sympathisants qui vous soutiennent en leur disant de ne pas sortir pour aller se manifester. C'est très important. Mais quand vous allez faire appel dans les réseaux sociaux de boycotter, et on sait que vraiment nos frères, certains de nos frères, ils vont pas comprendre cela. Ouais. Pour eux, c'est pour aller sortir, aller se manifester. Et comme on appelle, au cours de cette manifestation, an di mun ye? Il y aura toujours des jeunes qui vont tomber. Donc, pour vous, c'est une victoire. O ye alu ma victoire le di. Mais o ye la Guinée ma perte ba le di. Quand un jeune meurt dans cette manifestation, ou deux, ou trois, c'est une perte pour la Guinée, pour la nation guinéenne. Mais pour vous, ça, c'est une victoire pour vous. Donc, vraiment, on n'a qu'à éviter le pire. On n'a qu'à éviter le pire. Vous avez beau crier, vous avez beau boycotter, le résultat, ça a donné quoi? Rien. Sinon que des pertes humaines, sinon que des pertes de matériel. Rien. Dɔ ye bɔ ba k'a fɔ, alu bara boycott fɔ, i demander la Guinée, k'o kɛra la Guinée ma hɛrɛ le di. K'o kɛra la Guinée ma, vraiment, la Guinéekalu ma victoire le di. Non. O kɛra la Guinéekalu ma perte le di. Durant combien d'années alu ye boycott kili la? Alu la boycott kɔfɛla, c'est manifestation. Manifestation o kɔfɛla, c'est perte humaine. Après, ka mɔɔlu la magasin briser. Donc, a ka mun ne rapporter la Guinéekalu ma? Zéro. Zéro. Donc, ce référendum, c'est très simple. N'alu ko, min sɛbɛnin constitution, hali nde, min nin constitution article dolu ye, nde ma sɔn. Moi, Général, n bɔra n ka vidéo kɛ a kan, k'a yira, k'a expliquer la Guinéekalu ye. Voilà, c'est très simple. Donc, cela ne signifie pas ko n di bɔ ka vidéo kɛ, k'a fɔ la Guinéekalu ye: Non, alu ye bɔ, article min bilanin o di, vraiment, article o, an kana sɔn, an ye bɔ, ou an y'a boycotter. Non. Non, ça c'est pas ça qui est la solution. Nde, non, article min ye nin o di, article o, franchement, si ça me convient pas, le jour du référendum, je vais aller. N di wa a bila non. N di wa a bila non, a ka bɔ. Mais nin k'a fɔ, ko non, ko vraiment article min bilanin o di, ko a man di nde la, a man di la Guinéekalu ye. Nde ti se n bila la la Guinéekalu place la. N ti se kuma la bɛɛ place la. Référendum bilanin ne, ko la Guinéekalu, k'a damina Conakry han Yomou, ba peuple, ko bɛɛ y'a lɔn mun ne sɛbɛnin constitution kɔnɔ. La Guinée ka kan ka taama sariya min kan. Guinée ka kan ka taama sariya min kan. Donc, n'ile ka sariya ye, min ma diya ile ye, wa, i wa a bila ko non, i kɔsayi i bara. N'a diyara i ye, i y'a bila oui, i kɔsayi i bara. Mais, n'an k'an bila opposant fɛ, Forces vives mɔɔlu fɛ, ko alu y'a, c'est-à-dire, alu k'a lɔn quoi. Parce que alu di se alu défendre la sini. Alu ka kumakan min fɔ, ko de boycotter. Boycotter o, c'est-à-dire, an y'a bouder quoi, an y'a to ye, bɛɛ to i bara. O le man kɛ n'alu ma ka bɔ k'alu sensibiliser, k'o fɔ alu ɲɛna. Mais alu ye kɔkan, k'alu sii alu écran kɔnɔ: on n'a qu'à boycotter. Donc, on n'a qu'à boycotter là. Les dolu, les analphabètes, les ennemis de la Guinée, olu le di bɔ directement k'o ye manifester, ka wa mɔɔ la fɛn tiɲɛ. Mais fɛn min ne tiɲɛ la, o y'a a sɛ Général la fɛn de. Alu ye poteau min tiɲɛ la, o ye, poteau olu, la Guinéekalu ta le. Ile yɛrɛ min y'a tiɲɛ la, i ta le. Mais i di jamana bila retard la. La Guinéekalu, n badenmalu, an tɛ an hakili sɔrɔ. An t'a lɔn, opposant min ye nin. Hey, il se bat pas pour l'intérêt de la Guinée, ni Ala. Ni mɔɔ mɛn lu, il se battait pour l'intérêt de la Guinée. Hey, ko banna, ko ils vont me mettre en prison ou notre justice instrumentalisée. Hey, hey. An bara opposant de, an bara opposant de Farafina kɔnɔ. Opposantya bara ban. Le dernier opposant de la Guinée, ma Guinée, c'est Alpha Condé. Mais c'est fini. Après Alpha Condé, opposant ye mutu la Guinée. Mɔɔ dɔ ti o fɔ la dɔ ye, dɔ ti dɔ makɔmɔya la o rɔ. Après Alpha Condé, la Guinée ma opposant sɔrɔ fɔlɔ min di kɛ comme Alpha Condé. A tiɲɛ, on lui a accusé de toutes sortes de maux. On lui a qualifié de toutes sortes. Mais il a supporté dans son pays. On lui a emprisonné. Il a aguenta. Ouais. Hey! Ala la Guinée dɛmɛ. Ala la Guinée lakanda. An k'a lɔn, miiriya ye mɔɔ mɛn la la Guinée la ko rɔ, ni Ala, ali tɛ la Guinée la avancé fɛ. Ali k'a lɔn, population guinéenne, les 80 pour cent, c'est des analphabètes. Les 80 pour cent, ils veulent même pas comprendre, ils veulent même pas attendre. Sinon c'est quelque chose, c'est très simple, très très simple. C'est pourquoi n ye exemple ta ni n yɛrɛ ma. Article dɔ ye, a man di n ye. Voilà. N'a man di n ye, n k'a lɔn jamana la munanfan tɛ, n bɛ se la voter la non. Mais ali ka min lɔ o ka wasa kɛ. Ali la miiriya le kɛla. Ils vont faire tout ce qu'il veut. Mais ali tɛ la Guinée kali sɔɔ di ni Ala. An ye phase min na ten, il y a des gens qui sont là : non, général n'a qu'à respecter sa parole. Il organise l'élection et puis il quitte, il donne aux civils. Quels civils? Les civils qui sont là à pousser le bas peuple aller se manifester, aller à l'abattoir. An k'a lɔn a conséquence a kɔfɛla kɛtɔ min di. Donc opposant tɛ se, opposant mɛn tɛ se foyi le fɔla bas peuple ye, ko vraiment ko la Guinée k'ale duman le ye, ko la Guinée duman le ye. Ils sont fin prêts à dire et à oser dire aux Guinéens que si vous êtes fin prêts à se sacrifier pour moi, pas pour la Guinée, avec leur slogan qu'on se bat pour instaurer la démocratie dans notre pays. Quelle démocratie que vous allez nous parler? Un président qui a été élu démocratiquement, Alpha Condé, ali k'a saboter duɲa bɛɛ ɲɛna. Duɲa bɛɛ ɲɛna. C'est pourquoi quand je vois certains militants de RPG qui se braquent aujourd'hui contre le général, qui dit que non, il faut qu'il parte. Ko parce que ko non, a kan de ko a t'a présenter la, a la membre t'a. Tout de même, vous avez pleinement raison, c'est lui qui avait dit ça. Et cette mot-là aussi, moi je soutiens pour dire qu'il va pas se présenter ni l'un des, comme on appelle, son membre de gouvernement. Mais on voit que dans les réseaux sociaux, les opposants maintenant, o le bilala la Guinéekalu kundɔ, ko non, ko ali bɔ, ko général kan de ko a t'a présenter la, a la membre foyi t'a présenter la. An ye mɔɔ la, c'est-à-dire agitation ye na kumakan o kan. Voilà. Donc pour vous dire que an na opposant nu, ni Ala, ale jola la na mentalement. Ni mɔɔ ko ko a t'a présenter la, population dolu ko, ko non, ko an y'a fɛ, ko a ye baara bɛrɛ min kɛ kan, an y'a fɛ. Donc mɛnnu ko o di, ko ale y'a fɛ, yala c'est pas des citoyens guinéens? Alu min ko ɲa, ko ali t'a fɛ, ko a y'a kumakan respecter, vous êtes des citoyens guinéens comme eux qui sont là aujourd'hui à dire que non, an y'a fɛ, parce que a ye baara bɛrɛ min kɛ kan. Voilà les deux contradictions. Donc an kilili o dafala butun pour confirmer que vraiment ali t'a fɛ, ali a fɛ a kumakan de respecter, mais c'est pas dans la confusion. O ti kɛla confusion di. Non, non. N'i ko k'i ti mɔɔ fɛ, a bara ko dɔ organiser, ko bon, ko ali bɔ, an ye wa k'o voter. Mais pourquoi vous ne sortez pas massivement pour aller voter non, an t'a fɛ. Mais ko n'i bɔ y'a voter non, mɔɔ min ye pouvoir la, ko toujours di gagner. Bon, c'est que la Guinéeka la référendum min kɛra Alpha Condé tele, c'est que o fana, ali k'a tricher le. Il y a eu non qui avait dominé. Voilà. Parce que n'ali ka le référer toujours pour dire que ko non, ko même si on va aller voter, ko c'est le oui qui va dominer. Donc le temps d'Alpha Condé, c'est que c'est le non qui avait dominé. Mais on avait imposé le oui. Il faut qu'on se dise la vérité. Lajinɛka tɛ tuɲa le fɛ. Bon, n'i don k'a lɔn ko oui le kɛtɔ a dominer la, mon frère, restez chez vous. Ali ye to ali bara. C'est très important. Opposant ni force vive, ali tɛ se bɔ la k'o le fɔ ali ɲɛna ko ali ye to ali bara. Mais ali kɔni bara bɔ k'a fɔ ko k'a boycotter. Boycotter lu, au fond, ça c'est pour aller se manifester. Sinon dɔ bɔra t'a kɔrɔ. Si c'est pas ça, c'est pour aller se manifester. Mais il n'y a pas de problème. E k'a lɔn, le développement d'un pays, c'est général Amsi Tanko Fort qui vous dit ça. Pour qu'un pays change le rythme, la Guinée mérite. Ala tolo malɔ n na très bien. Ala ka mansa dan ma, n'a kɛra Sékou Touré di ka Lajinɛ kanhɔrɔnya. An kɛra fisirilɔnbali di Sékou Touré ma. Ouais. A badenma yɛrɛ yɛrɛ, wolu bɔra, wolu ka Moriba Jaasa dɔn Sékou Touré la saya. Dolu ka lampe lamɛnɛ, dolu ka buzi lamɛnɛ, ko an bara bɔ dibi rɔ. Écoutez ça très bien. Maintenant, an siɲɔma dɔw wolu ko, c'est-à-dire ali ka lamɔ ko Sékou Touré est un sanguinaire, n y'a fɔ o ɲaali. Wolu kan ko Sékou Touré a été un sanguinaire. Mais a baramoolu wolu bɔra ko an bara bɔ dibi rɔ. Si je mens, c'était les deux mots. Ko an bara bɔ dibi rɔ. Dolu ko il a été sanguinaire. An k'o fɔ Sékou Touré ma. Ala m'a tu k'a gbɛ. I b'a ma sa fisirilɔnbaliya. Ni Ala bɛɛ ka Sékou Touré lɔn. Lajinɛkalu tun ma Sékou Touré valeur lɔn. Mais farafinna le ka Sékou Touré valeur lɔn. Duniya mumɛ le ka Sékou Touré gbiliya. Mais an dolu ka Sékou Touré dɔɔya. O dɔɔyamaa kosɔn, Dieu nous a envoyé un militaire. Un militaire, général Lansana Conté. A ka mun de kɛ? A k'a la groupe créer, CMRN, Comité Militaire Redressement National. Ka jɔni redresser? A ka jɔni redresser? C'est des militaires ou des Guinéens? Ala hankili o dafa la. Ala lɔn ko mansa lamaliya ka mansa ɲɛ bu. Tant que Lajinɛkalu ma fara o la, an tɛ hɛrɛ sɔrɔ. Sinon jamana mɛn k'a développer, c'est en un clin d'œil. Ala k'a tu, tellement an b'u bara nimisa an na fisirilɔnbaliya Sékou Touré bara fan fɛ. Alquran karan ye karan na, Alquran ye karan na ka jafa tara kɛ, saraka le bɔla, an ka saraka bɔ ka duwawu kɛ an ka an na mɔɔba le ye. Ko Ala ye ɲinɛ an na. An tora o rɔ, Ala k'a la kalifali ta Lansana Conté bolo. A wara. Sinon ni Ala tun m'a la kalifali mina a la, constitution changera, référendum kɛra au temps de Lansana Conté. Mɔgɔ min na le opposé la bi, ko non, ko ka référendum boycotter. Au temps de Lansana Conté, wolu le ka référendum organiser, k'an na constitution changer. Lajinɛkalu, an ye an hankili sɔrɔ. An ye an hankili sɔrɔ. Mɔgɔ min na le opposé la bi an na référendum na, wolu le fɔlɔfɔlɔ ka référendum organiser après la mort de Sékou Touré, au temps de Lansana Conté. Ko Lansana Conté kudɛyi, i tanara kudɛyi, k'an na constitution changer. Mɔ, les opposants là aujourd'hui qui sont là, min n'a fɔla bi ko ale bɔ ko ka référendum boycotter, alu le fɔlɔ ka référendum organiser après la mort de Sékou Touré. Référendum o, n de général, an bɔra ka manifester. Wayi, an k'a lɔn a laban kɛra ɲa min kan. Oui a dominé. Oui a dominé. Même non le tɛrɛ ka siya, mais mɔgɔ mɛnu, ali ka oui bɔ ko oui. Donc à 6 ans, ali k'o di Lansana Conté ma. Mais Ala m'a to, Ala m'a gbɛ. Lansana Conté, Ala k'a la kalifali mina a la, après militaire dɔ nara. Tellement jamana mɛn duma Ala ye kunfayakun, mais jamana mɛn man di Lajinɛ juu mɔɔ dolu ye, jamana mɛn man di Lajinɛka dolu ye. Mais jamanaa meŋ dumaa kunfayakun Ala ye, Dadis nara. Tellement Dadis waɲaa tun ka ɲi. C'est le même opposant. Manifestation meŋ kɛra, ali ni Ala, ni Lajinɛka ye sariya buɲɛ la, ni moo meŋ ye silana et puis c'est des intellectuels, alu ka sariya loŋ. Mais ali ka lɔŋ bas peuple, la majeure partie, c'est des analphabètes. L'engrais de la politique, c'est des analphabètes. Ali ka ali servi bas peuple lɔ. Ko Dadis bara fo gbansaŋ ko nalima jii ke ala 20 na, ko n be se teni bora ko ka n présenter. Ko fo a na ke, o ye kelen di. Voilà. Donc Dadis k'i kana boya mun koro, c'est fini. Opposant menu, ali donna bas peuple lɔ. Ale 28 septembre, an k'o kofela ye. Ouais. An k'o kofela ye. Pour la première fois dans notre pays, crime contre l'humanité. Ouais. À cause des opposants là. Ko Dadis ko na alima ke doni doni, an don ka opposant waɲa ye. Militaire ye pouvoir la, ala la pressé la mun na, ala to ye. Ale bo k'a accompagner. Wo le ma ke ni an na dignitaire meŋ la. Ko alu ye meŋ fɛ, ko fo wo le kɛ. Alu don ye meŋ fɛ, ni Ala t'o fɛ, jamana kono, i yɛrɛ sela le fo. Ce que vous, vous voulez, si Dieu ne veut pas, donc, vous allez commettre des crimes, des erreurs graves. Voilà la vérité. Conséquence de temps de Dadis, ouais, crime contre l'humanité. D'accord. La prière avait commencé. Sacrifice ou sacrifice. Ko Ala ye mansa bɛrɛ d'an ma. On veut un civil au pouvoir. Dieu a agréé notre prière. Dieu nous a donné Alpha Condé, l'opposant historique, qui s'est beau battu pendant 40 ans. Il n'y a pas toutes sortes d'humiliations min ma la Alpha Condé kan, mais il a été patient. C'est pourquoi, an ka Alpha Condé bo ko a la, a bara ban, la Guinée kalu, c'est fini. Tous les opposants qui sont là aujourd'hui, qui sont là à vous agiter, ils se battent pour leur propre intérêt. Mais professeur moba karamfa, Ala si ni kende a di Alpha Condé ma. Ala si gbangban. A ka misali yira ka la Guinée kalu la. A ka yira ka la Guinée kalu la. Ko avant tout d'abord, ko an ɲa n bolo di ɲɔɔn bolo. Ko avant tout d'abord, malgré tout ce qu'on lui avait fait, ko an ɲi yafa ɲɔgɔn ma. Alpha Condé nous a montré ça. Un président qui a été élu démocratiquement par la voix du bas peuple. Ouais, la Guinée kalu, n ɲa ala rappeler, l'histoire est têtue. Alpha Condé, la Guinée tɛrɛ mako ye mansa min na, Ala k'o d'an ma. Mais an ka mun de ye? Toujours les mêmes opposants en complicité avec forces vives. Ko non, ko niet, ko niet. Ko Alpha Condé, ko a bara troisième mandat briguer de, boy. Il n'y a pas de problème. Moi-même, j'étais contre le troisième mandat. Mais a bara ban kela, c'est pourquoi n ka exemple di moo dolu ma, ali di na vidéo accompagner. La Guinée kalu, tant que an ye opposant melu soutenir la, jamana men di to retard la. Alassane Ouattara ye Côte d'Ivoire. An ka na a ye, Alassane nara ɲa min kan. Mais aujourd'hui, Alassane a brigué combien de mandats? O ka kan k'an sɔn hankili la. Parce que a ye baara bɛrɛ la. Donc, tellement professeur Alpha Condé ko a ye démocratie instaurer la la Guinée, a ka bɛɛ tiɲɛ ye de. C'est là où il avait tout gâté. A ma sɔn ka sariya ta. A ba mɔgɔ mina a di bila, a ba min mina a di bila. Et on est là à saboter son travail. La Guinée ka bɛɛ ɲa ya la. Tellement ali bara karamfa mina a kama. Haa ka opposant emblématique selu ka a confiner. Mais selu la confinement ma manifestation na ba la Guinée. Au fond, Alpha Condé yɛrɛ da fɛ, a la membres de gouvernement, an tara lu waɲa ye na karamfa ma. Tellement ali bara mɔɔba jii tɛɛ. Donc, en un clin d'œil, somada kende kende, 5 septembre, an ka mon général ye. 5 septembre. Voilà. Ala tiro la sebayaa ro kun faya kun. Ko wa, ko problème te. Manifestation ro, pour la première fois dans notre beau pays la Guinée, ka cimetière, kaburuso ladan uniquement manifestation kamma, la Guinée kalu t'an so hankili la. Eh, an ya na mentalité changer. Opposant banna ka cimetière créer tellement ali bran wakali buto la intérêt fɛ. La Guinée ka deni min la niin tii, min tɛrɛ kan ka jamana men servi. Al ni Ala. Jon perdira non seulement la Guinée, mais en particulier leur famille. I da soro muso tu dol fana wol la ni ye. Wol muso n'al denu hambi. Wo le regret ro. Mais ces opposants me le regretter la. Al ma regretter. Sinon n'al tere regretter la. Au temps d'Alpha Condé, al ka manifestation min ke, plus de combien de manifestations? Wo nafa mun ne sera la Guinée ma? A ka mun ne di la Guinée ma? A ka mun ne di la Guinée kalu ma? Zéro. Voilà. Mais la politique de Alpha Condé, a k'an bo denka ro. Ko a ya fe ka démocratie ira k'an na, mais alu la slogan ko ils se battent pour instaurer la démocratie, ke bara na ko an yi jafa nyon ma, Kili. Après, ko ale ma na ka na cimetière gouverner, a te, a t'a fe ka moo fa. Mais alu ye bola ka moo den nasu, wo le ye fa alu la ko la. La Guinée kalu, ni manifestation, kaba lafili tun di pouvoir di alu ma, wallahi billahi taala razim, ko san te général la ko fola bi. Ko sa koto ye pouvoir la. Ni kaba lafili ni manifestation ko le tere pouvoir dila mo ma la Guinée, ou communauté internationale tun di na, tellement a bra kaba lafili, k'a fo Alpha ye ko i bo yen, si Cellou si, a tun be ke. Mais Ala kun, faya kun. Donc si mon général a pris sa responsabilité, il est venu, a ko k'a t'a présenté la, ko a la membre t'a présenté la. N bro le fo, n d'o fo n na kuma laban men do. Ni la Guinée ka dol fanan kan ko ali y'a fe, ouais, ko ali y'a fe, parce que la Guinée ka dolu le o di. Alu min fanan ko non, ko ka kumakan respecté, al fana ye la Guinée ka le di. Ke, an ye mun kela? An to a référendum, an to a référendum an départager. An yi mun ne nyinina opposant melu ko butu? Al la manifestation ye mun ne dila an ma? A ye la Guinée la avancé la le ou a blala retard la? An te hankili soro? La Guinée denmisennu, an yi hankili soro. Nde ni moo si, an be blala nyon na ko mon général, vraiment, vous êtes suivi, mais n tun ya fo général ye. N ye mun ne tun ya fo général ye? Général ko la Guinée kalu ye ko ale a n'a la membre, al t'a présenté la. A ka fo. N'a ka respecté, a ka koba ke, n'a ma respecté, a koni ka koba fo la Guinée kalu ye. Mais nde di bo ka fo la Guinée kalu ye ko non, ale bo, an yi bo ko an manifester, général la bonya te de, la Guinée la bonya ye le, nin ka la Guinée ka la agité. Ko ale bo, ko général ma kumakan respecté, a bra kumakan soso, ko ale bo. N m'o ke général la ko la de, n k'o ke la Guinée la ko la. La Guinée la perd, ouais. Donc al ye parti me analyser a nya yere yere ma, an kana bla molu fe min ye al la combat la al jere kanin. Hali général ba bo yen bi, pouvoir ye ta ka di civil bere ma, ni an sinyoma wolu pouvoir, wol le ma ta, ni Ala, la Guinée aura toujours des boycotts. Boycott le do bere te de, manifestation, saraka foyi t'o la. Donc an ye hankili soro. Nde, moi, général, j'aime le dire, général Mamadi Doumbouya, n b'a wanya ye, wanya bre t'a la. An na jamana la ko ro n bi bo n d'a fo. Min ye accompagné la, ale ye accompagné la. Mo min bora ko non, ko soutien, soutien, n kumara o kan. Mo min ye terrain kan ten, nde k'a lon c'est un réseau, c'est un réseau k'alu ta k'olu bla terrain kan. An k'a lon blogueur min ye o di. Campagne de référendum a yere ma lancé folo, n'ol bora ko al la propagande ke, ça n'engage que eux. Moi, je n'ai rien à foutre avec eux. Franchement, on a beaucoup de problèmes à résoudre dans notre beau pays. Donc les gens là, n'a ka al dela a ladamna ko Conakry an yomu, ça n'engage que eux. Ne ka min demander général fe, il n'a qu'à prendre la justice en deux mains. C'est ça que les Guinéens ont besoin. Donc général a dit qu'il va pas se présenter, ça n'engage que lui. Mais ne ka min demander mon général fe, n'a ya fe, wallahi billahi, la Guinée kalu, an ya remercier, an ye baraka bla a ye. Son nom reste dans l'histoire. Il n'a qu'à respecter, donner la priorité à la justice. Il n'a qu'à prendre la justice en deux mains. Ni général sera k'o kɛ, wallahi billahi tala rajim, ouais, la Guinée kalu d'a koɲuma lɔn. A ye baara bɛrɛ min kɛ kan, il n'a qu'à continuer, il n'a qu'à continuer. Mais n'a k'i bila moolu fɛ, moo milu d'a bila erreur lɔ, moo milu de wuli ka manigancer à cause de leur intérêt, ah, ça n'engage que général. Mais moi, général monsieur Tango Fort, vraiment je vous soutiens à 100 %. N y'a fɛ i ye kɛ alo John Rawlings au Ghana. Il faut nettoyer notre pays, il faut mettre notre pays sur le rail. Sega. Mais ka n na jamana bila sila kan, mon général, n d'i demande mille fois, justice ta i bolo fila la, mon général. Moo milu minani, n'i k'a lɔn, il y a des innocents là-bas, mon général. I kana bɔ, alu labila. Alu labila. Moo min ye, s'ils sont coupables, vraiment alu la peine, alu la peine complet. La Guinée kalu di baraka bila i ye o kan. Moo milu tara kolobaliya la, ka bɔ réseaux sociaux la, ka kuma fɔ ni min man kan, mon général, n'alu bara tunu, dolu ko k'a y'i bolo. Mais Allahu Taala le k'a lɔn. Mon général, a la l'enquête kɛ, ale bɔ. I gesere malal ye. Mon général, un soldat ne blague pas. Un soldat patriote ne blague pas. Franchement, an ɲa Ibrahim Traoré la. A ba siki maya mun kɔrɔ nɔ, a ba gesere mana i ma mɛ. I ni min kama, a b'a latɔ i la, mon général. A b'a latɔ a tii la, Burkina bɛɛ da a tɛ fɔ a ye. Mon général, wo le décision ta. Moo min ba bɔ a la cadre kɔnɔ, ko a ye Laginɛ image manɔ la, mon général, a mina, a lawa justice ma, a la jugement kɛ, ani condamnation min ka kan ye kɛ. Moo latunu mɛ, mon général, n b'o f'i ɲɛna, wo b'i la mansaya manɔ. Moo latunu mɛ, solution t'o di. Mon général, n b'o fana f'i ɲɛna bi. Ali moo min y'i fɛ, bɛɛ silanna kun di. Ali moo min y'i fɛ, bɛɛ silanna kun di. Faut qu'on se dise la vérité. Ali moo min y'i fɛ, alu silanna, à plus forte raison de. Donc n'i di justice ta en deux mains, y'a to justice y'a la baara kɛ. Laginɛka mara gboman. Mais n'i ka an na sariya, i ka priorité ta k'a d'an na sariya ma, mon général, Laginɛka ta tɛ s'i ma, moo foyi t'i tɔ la i kun. Aliou Bah minara o, a minara frontière de la. Moo min k'a mina, a lɔra di gendarmerie la. Gendarmerie moolu k'a ta k'a di justice ma. A ka kan min fɔ, a condamné ni kan wo le kan, mon général. Mais moolu ye bi la Guinée, alu t'a to citoyen guinéen dɔ, ale moolu fanan na, ale, c'est-à-dire ale moolu la a ɲa bɛɛ kan, mais bolo tilala o nɔ. Bon, ko moo min fanan k'ile nani avant que ale na la Guinée, la Guinée kalu ɲa ye wolu la. Bon, mon général, i bara ye polémique min ye donna. Citoyen tɛ. Bon, moo min mina n'o di, donc moolu d'a fɔ ko vraiment wolu fana minani injustement. An ka général El Sisi la k'a ye, Fodé Moussa Mara, c'est mon cousin. A minara mun na? Ko parce que a RPG militant na agiter la pour libération de Alpha Condé. On l'a accusé de toutes sortes, mais preuve foyi ma ye. El Sisi a ye kaso la Kindia. Mon général, i miiri a la wa? El Sisi ma, c'est ton petit sûr, a mamuso Siguiri. Bon, moo wolu le ka kan, mon général, i ye yafa alu ma, i ye alu bila. Djéliman fana o la, k'a ba kɛ wo foyi la, a ba kɛ jina bolo, a ba kɛ wakula bolo, mon général, i b'i lɔ i lɔdiya ye Djéliman nabɔ. Mon général, wallahi billahi, i di diya Laginɛkalu ye. Le Habib Marouane ni Foniké Menguè, alu be kɛ wo min na, mon général, alu labɔ ba. Après, ale ultimatum d'alu ma, mon général, i ye continue i la baara ma. U ba ke, ni Ala, i di diya Laginekalu ye. Moo min tunun tununi, mon général, n'a lon ko ye a ro, ni i k'o ke, i ye a labo. I kana tamayi, i ye a labo. I jesiri mala, mon général. E moo min k'i lana, Laginekalu bee k'i ye 2 octobre le, k'a sabuya do Alpha Condé ro. I bara ye tellement kabalafili bara sii le vieux ro, i k'i la disposition ta ka na k'a bo ye. Donc i ka moobaa bo ye diya, mundo k'i nii kumu, bee kaŋ ko i bara moobaa janfa. Mais i m'a la baara tiɲɛ. I koni m'a la baara tiɲɛ. Wo le k'i diya ɲɛ, ɲ'i soutenir la 100%. Moobaa la baara min minani i bulu, franchement, sinon i lana, n ka opposer. Mais i ka moobaa bo ye, k'i la responsabilité le ta, i duŋ y'a yiraka la Laginekalu la ko vraiment ko vous êtes venu pour servir des Guinéens. Si cela est vrai, kolobali min ne bola ka la kolobaliya ke, mon général, i t'a mina, i ye a dun sariya moolu bolo, alu a la ko laton. Mais alu bara tunu wo ɲa, mon général, wo i la mansaya manora le, il faut qu'on se dise la vérité. Donc n ɲinan moo wo la, mon général, k'a damina LCC ma, an badenma muso ba, Marwan ba, Foniké Menguè ba, Jeliman ba, an badenma ke Nimagan, ali ba ke wo foyi la, mon général, a labo ka jesiri mala alu ye. Mon général, i continuer i la baara ma, i kana Laginekalu écouter. Laginekalu hypocrite le di. An do Laginekalu, nous sommes escrocs. Moo min siyanba y'i fe bi, n kan te gouvernement ma de. Mais min ye mouvement ɲatiri pour ça créer là, je vous le jure, c'est des profiteurs seulement. Donc mon général, n b'i dali Laginekaya koson, badenya koson, silamaya koson, bi, hali CNRD moolu, fo ni moo ma bo, ka tuɲa fo, a to justice y'a la baara ke. An na dignitaire min ye, vraiment sika keni moo min ma, n'a k'a soro preuve ma ye moo min ko, mon général, alu labo ka yafa tara alu ma, alu ni min ka, maŋ ko ke alu ye. Moo min ye coupable di, mon général, wo le a la kaso ke. I ba wo ke ten ten ten, mon général, sana ɲoo élection, wallahi billahi tallahi lazim, i di diya Laginekalu ye. I di diya Laginekalu ye. I di la ko waɲa Laginekalu ma. Mais n'i m'o le ke ten pour le moment, mon général, je vous le jure, Laginekalu koto don ɲɔgɔn na. An bara n koto don ɲɔgɔn na. Bon, ni jama don k'i bolo don ɲɔgɔn bolo ko kelen na koro, ko vraiment ko jamana, ko insécurité totale ye, mon général, moo le ye silanna le bɛɛ d'i si. Donc ni n bɔra sɔgɔmada mɛn na, n na conseil le ten k'a lase mon général ma, k'a lase Laginekalu ma. An na opposant ni force vive, alu nɔ appel min kɛ nin ko ka bɔ, ko ka an na référendum boycotter. Alu le fɔlɔ ka référendum organiser la Guinée, après la mort de Sékou Touré, Lansana Conté tele, moo min ye boycotter kuma la ten, an k'a lɔn. Alu ta wo, o ma boycotter, mais an bɔra ka manifester, mais oui avait dominé. Donc n'alu ka alu lasun bi ko alu bɔ ko k'a boycotter, an ka Alpha Condé fana ta ye, min nabanna, o ko fɛ labanna ɲa min kan. Donc n y'a fɔ la an badenma Laginekalu ye, ni n sera yan, alu badenma kɛ, Général Amsi Tango Fort, n kalima ten: Changement de mentalité, tolérance à zéro et fini la récréation en Guinée. Général, il faut appliquer le terme là, mon slogan là: changement de mentalité des Guinéens, tolérance à zéro et fini la récréation. Moo wolu bula, i ye wo appliquer. Mon général, an di ɲɔgɔn bonya, an di ɲɔgɔn place lɔn jamana min kɔnɔ. Tant que i ma tolérance à zéro, i m'o le appliquer la Guinée, wallahi billahi, mon général, Laginekalu, an ti se ɲɔgɔn ma fɛn na butun, an di silan. N'an don silanna ye, mon général, i ka baara foyi le kɛ, nafa t'a la. I ye baara la an dolu le ye. I ye baara foyi kɛ kan, i y'a kɛla an dolu le ye. Ko sini, sini kɛndɛ, an den ni an mamare min fana ye nala, o la bénéficier. An di ko i ma lɔn. Mais insécurité totale dans mon pays, mon général, il faut veiller ça. Kidnapping, o to yen. Yafa moolu bɛɛ ma. I ye jesiri mala Laginekalu ye ko tolérance à zéro et fini la récréation en Guinée. Il faut appliquer ça, mon général. Si j'arrive ici, je vous dis ceci, toujours, changement de mentalité, tolérance à zéro et fini la récréation en Guinée. Général Amsi Tango Fort était en direct. On est ensemble. Ciao, ciao.